Mi j'sus grand-mère, j'sus aimable comme eune porte ed prison. Mais j'cante des canchons su min balcon. Alors mi, ch'est Joseph, l'sourire ch'est min dicton. J'ai jamais d'lumière à min vélo, mais j'roule toudis comme un tchot. Ah ben, in s'arfait pas, hein. Mi j'sus cousine, et min mari est camionneur, i rinte jamais à l'heure. Alors mi, pour tuer ch'temps, eh ben, j'm'allonge sur ch'divan. Alors mi ch'est Parrain, j'cache après un tiot morciau d'femme avec qui in va faire trois tiots, et pis un quien, et pis in f'ra des voyaches à Berck. Cha fait rêver, hein. Et mi ch'est Matante. Tout ch'coron m'appelle comme cha, parce qu'eune fos j'ai planté eune tente dins min gardin, pis all' s'est involée. Des toc toc toc, su min balcon. Des toc toc toc, loue un colbor. Qué but galbant pour y intrer. Des tocs d'sot, qué but tout haut. Qué but galbant, à reculons, califourchon. Ah, Dieu, ch'est impeccable, là, Parrain. Ouais. Et pour 1 euro d'plus, à l'fin du spectacle, eh ben, Parrain, i fait un striptease. Hein, Parrain ? Tout, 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 tout. Ch'est cha, continue, Parrain. Va, djousse, à dire à Stipendels.